Le tuni Pathian thu ah kipawlkhawmna ding hun doi um tak mai i chang kit a, Pathian thu ngaithakhawm dingin kisingsa kit hitin, i gam sung zia gual hun buai um i tun sung ah hin, kochuamte'n, kochuam mipi mun tin a umte thagau lam nasa takin khualna ei nei a, bang gual in pan kila leh a pha diam tite ngaitua in, kikhop theilo sung ah le khawvel changkânna mangcha ah sermon i ngaithâk theina dingin online sermon siam in a um a, YouTube lam ahte i et leh Pathian thu hoi tak tak, mithiam, Pathian thugen thiam, Pathian thugil tak tak he tute gen ding a tam a, Pathian in a mi matchâk, mi poimaw tak takte pau chuam chuam ah kipat ngaithâk ding, lopi tak tak ngaithâk ding a um zing a. Chun i nam sung leh i gam sung in le zia gual bawk ah chun ngaithâk ding hi a um zing a. A hun til lai ah khan mihing, mi hin i bawl lui lui deu u. Israel chate kha tawh ka tekhin a, tulai khang hi Israel chate le a gil uh a hung kial a, sa a hung duchau a, Pathian in mana leh va veng kha pi, hile le a hung nêk til ua khan a bawl hul hul ua, lawp khop mai ua, chawm khat zaw in a ning tel kit ua, zia gual deu hi mihing hi kining tel zung zung mai hi. Tu'n le online sermon ti haw hi ahina takin a gentu hi hileh a nuam pua, ngaithatu ding le um mang lo. Hi hi mipite khualna ziakin thu hi a kigen a. Ahinla a en lamtute haw i et le le mi hin chu khuti lawm lawm in i ngaisak puai ti kha a kichian ta. Tuzan hun a ka hung gen daw zosia hile a kulna chu um lo mai thei. A ngaithatu, a ngaitha nuam deusia khan a la ngaitha bawk ding kha i hi. Ahinla a khawk diak pua, Pathian thu ahina kha dau chuam diak pua'n tin, tunin Pathian thu ngaitua khawm dingin kisingsa hitin, a masa in Pathian thu sim in ngaitha hitin, Genesis bung 4 châng 7 thu sim hitin, a zaw leh Mika sim hitin, Mika bung 6-na sim hitin, a zaw leh Thuthung Thak lam mun khat, mun thum, Pathian thu mun thum in sim in ngaitha dingin kisingsa hitiu. Genesis bung 4 châng 7, a dik chu bawl lechin bang ding ah pom hilo diak ding la hem? A dik la bawl diak lo chun gitlona chun la kotkhâk bul ah a hun châng zing hi. Nang hun zawk uh ahi ziakin nang in la zawk ut ngei ngei ding ahi, a ti'n. Mika bung 6-na châng 6-na ah kipat in, Pathian in a thil phût chu ti thupi a kimang a. Bang tawh ahi diam Lalpa ma ah ka hung a, Pathian chungnung pen ma ah chun ka kun ding? Hâlmang thillatte bawngno kum 1 ah upate tawh ama âng a hung ding ka hi em? Lalpa chu belamchal sâng tam takte ziak ah chun kipâk ding ahi, sathau a luang luipi 10,000 ziak ah chun kipâk ding a hem? Ka bawlkhialnate ziakin a hem ka chalutil chu ka piak ah, ka thagau gitlona ziak ah ka gil a ga chu ka piak ding? Aw mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak a bawl leh, lungsiatna ngainat a thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? Ephesa bung 5 châng 9, châng 10 thu sim sunzawm kit ing ka. Thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutak ahi ngal a, ziaziakchun Lalpa pom tâk chu hawl zing un. Thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutak ahi ngal a, ziaziakchun Lalpa pom tâk chu hawl zing un. Thupi dingin Pathian thil phût ti hi thupi'n mang dingin Mika bung 6, châng 6-na pat châng 8-na kikâl i sim ah kipat a la dok in Pathian thil phût ti kha tuni Pathian thu i ngaithâkna ding ah i thupi ding hi hen la, Lalpa'n a thu thiangtho i simte mal ei sawmpiak ta hen lang, pauchapna hung nei ing ka. Aw Lalpa, tuni hun ah hin la mite nangma be dingin lei ti, nangma ka biak ding dan uh, Lalpa, la thu ah ka muteu leh la kochuamte ka kizilsaknau kong chuam chuamte chu tuni chan a ziate mangcha chun nang ka hun biau a, thilpiakte, kikhopte, tichun zat chuam chuam in Lalpa pauchapte, Bible simte in nangma ka hun be sek ua, nangma pâkna la sak a chawihoite in. Himaleh tu zan hun ah hin aw Lalpa, Mika hun lai a thilpiak tamtak ah nangma a biak zing lai ua lungawi talo Pathian khan, tu zan hun ah hinle ka gam sung uh kochuam ah Lalpa, nangma ka biak ding dan uh ei hil inlang, keimau phatsak gual ah nangma betu mai hilo a, nangma doi gual ngei ah la mite'n nang ka biak zawk theina ding un, nangma'n nang ka hung biak ding dan uh lei phûtna chu la thu mangcha in a thak in hung puangdok inlang, ngaithatu leh kochuamte â dingin malsawm in, ti in Lalpa, tuni hun ah hin la zangaina ka hung don ahi. Lopina chang inla ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. Amen. Genesis bung 4 i sim ah khan, Bible ah mihing hung kilang masa Adam sungkuan a hung kilang a, chang 1-na a pat ah khan i et leh, tichun Adam in a zi Evi a luppi a, nau a hun vop a, Kaina a hing a. Lalpa panpina'n chapa ka nei tai a ti'n, chapa upa pen Kaina a hing a. Tichun a sang Abel a hun nei kit a, cha pani, chapa pawsal pani a hun nei a. Zia chapa pawsal pani masa pen, Adam chapa, a cha masa pen panite Kaina leh Abel hin etsakna keima ah chun kichian tak a nei a. Taksa ngaituana tawh thagau lam thil mihing ah um hi thil pani kichian tak in ei etsak a. Zia tak ah chun Adam chate Kaina leh Abel chu a hung piting to uh hi ding ahi. Hun hung chia zel in a ti, bung 3 leh chang 3-na in, Kaina chu lo bawl mi ahi, thai a ching a, tichun Abel chu ahileh gan ching mi ahi, gan a vâk a, a nêkhawlnau kha khat lo bawl, khat gan ching ahi. Pathian biakna zia lai hinle a la pan tau hi ding dan ahi. Pathian in ama biak ding dan, a doi dan hi a mite hi a la hetsak ta hi ding dan ahi. Tichun Kaina tawh Abel chu Pathian a nasep thilbawl uh ga a kipat ah chun, a nasep gau ah kipat chun Pathian be dingin, Pathian ho dingin a hung kisa tau a. Chang 3-na khan, hun hung chia zel in Kaina chun Lalpa kiang ah lat dingin a lo ah thaiga piangte chu a hun chawi a, a ti. Chang 4-na'n, Abel inle a belamte lak ah piang masa pen, a sa lak ah a phatna pen pente chu a hun lan a, a ti. Lalpa chu Abel leh a thillat ah chun a kipâk a, himaleh Kaina leh a thilpiak ah chun a kipâk puai, a ti ta. Khat zawk lo bawltu chun a lo thaiga chu Pathian kiang in a hung chawi a, Pathian biakna'n a mang a. Ganvâktu Abel chun le a ganvâk lak ah a pha pen, a thau pen leh a pha pen chu a hun chawi a, Pathian biakna'n a hung mang a. Tichun, lo bawltu Kaina thilpiak ah chun Pathian a kipâk pua, ganvâktu Abel thilpiak ah chun Pathian a kipâk ta. Pathian hi an che mai mai ah suklungdam chi hilo a, sa lo du lo ai de aw ti hi mawl tak a ngaitua thei ahi. Pathian khan Kaina lo ah, Kaina'n a lo ah thai a hung choite khan ne pei lo a, doi lo a, lungawi lo a di aw. Kaina'n a ganvâk lak ah sa Pathian kiang ah la ding a hung choi kha a la du zaw ei di aw. Kaina thilpiak ah chun Pathian a kipâk pua'n, Abel thilpiak ah chun Pathian a kipâk a, a ti lai tak hi. Kaina'n bang gual a piak, Abel in bang gual a piak? Kaina chun Pathian kiang in a lo ah thai ga, thai umte chu a chawi a, a kiti ringot mai a. Abel in ahileh chu Pathian in la thil nei ah kipat a lei ho ding dan ti a hil dan gual ah khan Pathian in a hil dan gual in Abel in Pathian chu a ho ta. A belamte lak ah a piang masa pen a ti, a la teptenna. Pathian in a masa pen in lei biak ding uh ahi a ti. A masa pen a belamte lak ah a piang masa pen a ti. Chun, a phatna pen, a sa lak ah a phatna pen pente chu a hun lan a. A piang masa pen leh a pha pen chu Pathian kiang in a hung lan ta. Tichun, Pathian kiang a thil lan ta gel gel chu gen nuam kit le, tunin nang le unau doi tak Khristian la hi ziakin, Pathian biakna dawl ah i ngai ah khan Pathian chu i bia. Thilpiak kawng ate, pauchapna leh Bible simte hile Pathian biakna tho ahi. I kikhopte hile Pathian biakna tho ahi. La sak ah pauchapna a, la sak khawm ah zia gual a umte haw hile Pathian biakna chu ahi. Ahinla, zia gual ah chun thilpiak lan gel gel chung ah khat piak ah kipâk, khat piak ah kipâk tâk lona thu hi tunin ngaitua kham a ting a. Kaina leh thilpiak ah chun a kipâk puai, a ti. Bangziak a kipâk lo? Pathian in ei pia, Pathian in a phût kha, Pathian in hi ding a ti, piak ding dan a ti gual ah khan a pe pua. Tunin zia thu a la ngaithatu hi, a la ngaithatute, khenkhat in nopmawsakna la la mang kha, a la hen a lai in nopmawsakna la la mang kha di mun chu kei pua. Tekhinna, khatvei mun khat ah crusade ka neina, mi pani pathum vel in tawh, hun awngkâl in ka vak kiholim u, holim ti chu hiti hi kichukhawm ah thingpi dawn kawm ah thutângpi holim ka hi a. Zia tak ah chun, kochuam puitu pakhat tawh Pathian gam sawm ah pakhat vel dawl sek ahi, ka kiho u. Ti khan kochuam sung ah upa buai um deu khat a nei thu ei gen a, a nei thu kha ei gen a, ama chu a buai umna a sakna chu government service ahi. A service ah kha law a hung lût phat leh, law hung lût dan tik tak ah khan sawm ah pakhat kha pe sek a. Etsakna in a law kha 25,750 bang hitaleh, aw, 770 bang hitaleh, 2,500 leh 17 vel kha piak ding dan ahi. Zia gual ding ah khan chêng 7 vel khel khel kha le, a nawn chêng 2 a hem kha a pansak khel khel a, 70 kha za vak sik suk ti eng de hem, ahiloleh a ni pen kha pansak da law law ah, a kilawm ah 50 nawt vel koi eng de hem ti vel kha a dawltupa la buaina, a buai um hi ama hi a ti khel khel in. I va dawl phat leh paisa nawn hi a pang tei sek in, ken chu zia gual haw hi chu ka ngaidan chu mi ti khel khel ahiu, mi buai um ahiu. Ken chu zia gual hi a piak ding ah 2,572 haw tawh vak piak ding bang chu a ni kha, 75 vel a hem, 77 a hem haw kha ka bêl a pa 80 vel in ti khan chêng 10 tin lona ding ah, chêng 7 vel, chêng 3 vel in vât kha, ken ka suting mai a, buai um lo in lak law in tin ka koi a, a ti. Zia lai tak chun, ka dawnhu chu ka dawnhu pua, ka lungthim in, aw ka dawnhu pua ka ti, ka gel khial, ka dawnhu in ka he. Na sak lo ding tawk in Pathian in vang a dik a doi ahi maw ka ti. Pathian in vang kha, Pathian in vang chu a dik a doi ahi maw. Pathian hin a dik hi a doi a. Tuni thupi chu Pathian thil phût ti ahi. Kainan le Pathian kiang ah chun thilpiak tam tak a hun chawi ahi mai thei a. Abel in le Pathian kiang ah thil hung chawi chu tawmcha le ahi mai thei a. Maleh Pathian in a thil phût zawk chu Kaina leh Abel kiang khan a masa pen ei pe un a ti. Tichun a pha pen ei pe un a ti. A masa pen chu tawm in tam leh Kaina chun Pathian a ti dan ah khan a pe. Aw, Abel khan Pathian in a ti dan in a pe. Kaina ahileh ama doi dan leh ngai dan ah khan tam deu kha le a pe. Pathian in pom ta lo ahi. Pathian in a pom lo phat in Kaina chu a lung a na ma ma a, a mêl chule a thim kei kui ziang tai a ti. A zaw a tawp in Pathian in, Kaina, bang ding ah lungna la mêl thim kei kui ziang a hem? a ti. Pathian in, A dik chu bawl lechin bang ding ah pom hilo diak ding la hem? A dik la bawl diak lo chun gitlona chun la kotkhak bul ah hun châng zing hi. Nang hun zaw gua ahi ziakin, nang in la zaw guat ngei ngei ding ahi. A dik chu bawl lo, a dik chu bawl lechin bang ziak ah nang le pom hilo ding la hem? La nau Abel in a dik a bawl a, pom ahi mai a. Nang in a dik la bawl lo ziakin pom lo ahi. A dik bawl leh chun pom hi tho ding la pom. Ziaziakchun gitlona chun la kotkhak bul ah hun châng zing hi, nang hun zaw gua ahi ziakin. Umzia chu, diklona chun nang hun zaw gua ahi ziakin, Pathian thu sâng ah nangma doi dan ngaipoimawna zaw kha lian zaw ahi ziak, zia chun zaw hung gua ahi ziakin nang in la zaw guat ding ahi, ti Kaina kiang in Pathian in a hil ta. Dan a Mika i thupi kingakna khan, zia hun lai ahi, gamsung khantona a nasa. Zia Mika hun lai ahin, nêk le châk in a kiningting ua, sil le chên, sum leh pai in a hausaknau a tun, hausakna nasa tak a nei u. Zia hausaknau ziak ah chun nasa tak in a kinop tel u. Pathian ngaisakna tak tak a um pua. Himaleh biakna chu a haisan chuam ding pua a. Zia lai chun Pathian biakna kha pawlawng biakna. Mite'n ei mu leu ka biak dan hi, mite'n ei pâkcha leu ti zawng ah kisawna ngen chang in Pathian kha a biau a. Zia chu Pathian a lung a dam pua, Mika kiang in Pathian in a mite'n a biak ding dan chu a va hil ta. Tichun bang gual ah Pathian biak ding ti kha, bang tawh ahi diam, Lalpa ma ka hung ah, Pathian chungnung pen ma chun ka kun ding. Hâlmang thillat, bawngno kum 1 a upate tawh ama âng ah hung ding ka hem? Zia hun lai ah Pathian a biak dan uh hi, hâlmang thillat in Pathian a biau a. Zia hâlmang thillatna ding ah chun bawngno hoi tak, thau tak Pathian kiang in a keng u. Ahiloleh belamchal, bawngno ahiloleh belamchal, ahilo ahileh i sathau, hâlmang thillat ding ah khan. Zia gual ah chun Pathian biakna zat chuam chuam kha a nei u. Ziate chu chawi in Pathian kiang in kithoina chu nisin in temple in kithoina a va nei u. Pathian chu a va ho sek u. A thilpiak uh chu a pung tul tul a, petu a tam u, thilpiak a tam a, Pathian hona chu a chia zing a, maleh a hopau kha a lung a dam ta pua. Zia lai tak ah chun a hopau Pathian chun tin a hung gen ta, Aw mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak a bawl leh lungsiatna ngaina tak, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? ti in a hung gen ta. Aw mihing, a pha kiti chu a hun phût tai. Keima lei biak ding dan uh a pha kiti chu ka hun hil ta kha la. Lalpa'n nangma hun phûtna chu dik tak a bawl leh lungsiatna ngai leh thunuai gol tak a la Pathian tawh kiton hilo a hem? Ti la hun gen. Zia lai ah chun thilpiak chu a chawlsan pua a, Pathian chu a ho zing uh. Thilpiak tu lai gual in sawm ah pakhat chu a lût hoi a, sawm ah pakhat chu a pung a, biak in thawlawm a pung a. Zia ban ah chun kochuam thil hi zat chuam chuamte chu a hoi khop mai a, i hetthiam ding un gen ta le. Himaleh Pathian in zia lai tak ah chun zia gual ah thilpiak chawikhawm, pauchapna nasa tak a nei sek, kikhopna thul lo, pâkna la sa, lam ah Pathian ma-âng ah lâm sek tute khan diktatna a nei ta pua a. Mite a thêm chavai u, ahilo ahileh nauchaga a nuaisiau a, meithai a tawden u. Diktatna neilo in nêkgûk châkgûkna in kithepna tawh lepchia ngen chang in gam sung chu a dim zo ta. Lepchia sum a lâkkhawmteu chu Pathian kiang in tamtak hun chawi leu le, Pathian chu a lung ah a dam pua. Ziaziak ah chun, aw mihing, a pha kiti chu a hun hil ta. Lalpa'n nangma hun phûtna chu dik tak a bawl leh lungsiatna ngai in, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo ahi em? Pathian thil phût chi thum ti hi zia hin a um a. Châng giatna hin dikna a ti, dik tak ah a ti. Lalpa'n nangma hun phûtna chu dik tak a bawl, pakhatna, dik tak a bawl, lungsiatna ngai in, thunuai gol tak ah Pathian tawh kiton, pathum a phût ta. Kei sorkar lam thil ah hin ka mawl khop mai a. Manipur ah rongbawl ah ka hung zin kâl in Mizoram ah Aadhaar card a la siam uh ka chanaute, kei ka pang pua. Tu hi Aadhaar card neilo in ka um a. Siam ding ka ti leh ngai zat chuam chuam kha gen uh, office va dawr ding dan le ka thiam pua, tu hi leh neilo in ka um a. Ahileh kâl lak lak leh a hung mamaw sek a, ni khat kha PM Kisan a tiu a, PM Kisan sum a hung lût hen a tiu a, a gen uh bang a hem ti kha ka le he pua ken. PM Kisan chu ka dot le hilo in mi holimna ka het chu, lo nasêmtute panpina hileh a kilawm a, nang un he zaw ding la hi. Ahileh a hung lûtte kha lo nasêm kha um pua, lo nasêm theilo ahi pua, sep ngailo khop ah dinmun pha, ahiloleh sorkar ah panna nei ti haw bang kha hi a. Ahiloleh zat chuam chuam i gam sung ah paisa i lâk lût nop zawngteu bang, kochuam pakhat ah kochuam upa, ahiloleh puitu khat, ahiloleh pastor tiang in le ti nalai hi ti. Tulai tak hun in maw Pathian in ama i biak ding dan a doi chu dik tak a bawl hi. Pathian in tulai tak ah ama i biak ding dan, ei doi dan ahi. Dik tak a bawl lo in, lepchia in bangtin cheng la khawm in, sawm ah pakhat lepchia tak ah kila khawm, sawm ah pakhat dik tak ah kipia hi Lalpa'n pom chuam diak lo ahi. Zia i gam in i biak ding dan ah i ngaitua ding uh, tu zan hun ah hin ka lungthim in a lian khop mai a. Thagau Thiangtho malsawmna i dong a, Khristian i hihna a sawt ta. I kochuam le Pathian jâl in i khangto a, thagau lam in le i khangto a ti phot hi ti. Thagau thu, Pathian thu le i he khop mai a. Tichun, sukdam theina a hem, ahiloleh aw zat chuam chuam thugen theina, thagau thilpiak zat chuam chuamte hile Pathian jâl in i nei. Maleh thagau ga hi gam sung ah in a ga hi um nailo ai diam ka ti. Ephesa bung 5 châng 9-na in, thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutak ahi ngal a, a ti. Min Pathian kiang ah kipat in mu lawk theina, zat chuam chuam thilpiak, zat chuam chuam thugen theina leh dik ta, zat chuam chuam mu leh le, Ephesa bung 5 châng 9, châng 10 in a gen thagau ga phatna a ti. Dikna leh thutak ahi ngal a ti hi a neilo ahile chu, a muna zia thagau ga zia zia a ti pen kha chu ginlel um thim ahi. A lep chia zing ah, nêkgu khawk a sak lo ah, ahiloleh mi hepina neilo ah a um zing ahile chu, ziaziakchun Lalpa pom tâk chu hawl zing un. Lalpa pom tâk chu maw, tuni hin Lalpa pom tâk chu dik tak a bawl, hepina ngaina, Pathian tawh kiton, phatna zosia, dikna leh thutak hi Lalpa pom tâk chu ahi. Tuni i gam sung ah thagau lam ah i del ding chu, thagau lam thilpiak ah i del ding chu, dikna, thutak leh hepina, Pathian tawh kiton hi i del thak ding uh ahi. A khuti lo in Pathian hi i camp vel, crusade vel haw, Pathian jâl in ken leh i gam sung in mi gual in nei tam kileng le a kinei sek a. Pathian hepina jâl in revival bang a hung tung a, khanglai lak ah, nu lak ah, ahiloleh zat chuam chuam in tin a hung tung a, camp bang, crusade bang i nei a. Zia tak ah Pathian thagau malsawmna tena kha lam a tam em? Biakin ah lam a tam em, la lim u em, la lim na em ti kha, hal leh hal lo, thagau malsawmna chan leh chan lo tena'n a kimang a. Zia tena i mat kha la kite sual a, la kite sual a. Aw, zia kha tena pen in i mang a, maleh la kite sual sek ahi ti. Tunin mi thagau ah thagau ga chu a ti. Mi ama um ngailo Pathian thagau chu ama hung um phat leh, zia thagau chu hung chên phat leh, ga a hung nei ta sek a. Nungak virgin tawh tangval a hung kichêng u. Zi leh pawsal in a hung kinei u. Zia nungak virgin chun a pawsal ding ah a kichênpi pawsal chi chu a hung pai a, zamaw thu hilo. Zia numei sung ah chun chi hing, mihing chi, chi hing a hung um ta. Zia chi hing ziak ah chun zia chi hing chu mihing a hung kisiam dingin a hung khang ta. Ama khan um ngailo hung um chi hing ziak ah chun, ama khan danglamna a hung um ta. A du ngailo a hung du. Nidang a du takte kha hung hot a, danglamna a hung nei gual ahi. Mi thagau ah Pathian a mi, Pathian a pianthakna dik tak nei chun thagau ga hi a nei tei. Zia thagau ga chu Bible tawh kikal ah hin, kochuam musit zawng ah hung gadok hi thagau dik ahi ka gingcha pua. Kochuam soisel zawng ah hung chapo a gadok hi thagau dik ahi ka gingcha pua. Thagau ga dik tak chu diktatnate, hepinate, Pathian tawh thunuai gol ah kipawl khawm, Pathian tawh len khawm hi mi na hung nuam ta. Nidang a sual ah midang leh mi phalote tawh kipawl sek kha, Pathian tawh kipawl, thunuai gol ah ama tawh len khawm keu keu. Bible sim ah, fianrial mun a pauchapte, biakin lam zotte a hung thanuam ta. Nidang a mi lep chia, mi sum ne gu, mi them sek khan Pathian min ziakin thagau chun a hung phut ta, dik tak a bawl a hung nuam ta. Zia chu i gam in tuni hun ah hin zia ga pen chu i vât khop mai nalai ui ti. Zia ziak ah chun bang tawh hi diam Lalpa ma ka hung diam, bang tawh Lalpa ma ka hung diam, Pathian chungnung pen ma chun ka kun diam, bang gual in an ngawl pauchap nei in, bang gual in sai dip puan sil in, ni bangzat hem an ngawl in khawvâk in pauchap le hen le, la nêk guk la hai diak lo leh malsawmna chang pua'n la, la mi thep la hai diak lo ahileh, la diktat lo la hai diak lo leh, ahiloleh hepina neilo a la um zing ahileh, Pathian tawh lengkhawm lo a la um leh, Pathian in a phût chu, tuni hun in a mite ei phût chu, aw, mihing, a pha kiti chu a hun hil tai. Gingtute um ding dan chu a hun hil tai. Dik tak a bawl, lungsiatna ngaina tak, thunuai gol tak a la Pathian tawh kiton hilo ahi em? US President George Washington kha a naupan lai chanchin he chiat ding hi a. A pa'n heicha khat a chawkpiak a. Tichun a pa'n hun a bawl a, a hun in apple kung khat a nei a. A duat ma ma. A pa umlo kâl in naupang chun a heicha khat chawi a, a pa apple chu a la tu ta a. Ahileh a zing in a hung keu ta. A pa hung tun in a pa'n a hun ah apple chu a vet leh la keu ta. A lung a na khop mai. Kua hem ka hun ah ka apple a la tu, a thi ta hi, a ti. Kiko huk huk mai tuak a. Hilai chun naupang chu a kiang in a la kithing a, George Washington chu. A la kithing keu keu a, a tawp in a hung paudok ta. He pa, lepchi ka gen ngam puai. Kei tu kai kha, a ti. Ahileh a pa chun, Bawi, ka apple zia gual la bawl hi ka lung a na ma ma. Hilele ka chapa'n lepchi la gen lo hi ka kipâk zawi, a ti. Lepchi gen ngai, lepchi gen lo, naupang neucha kipat a lepchi gen lo pa chu US President chutna'n a hung kichu ta. A lopi khop mai. Tuni hin i insung ah kochuam biakin kotkhâk a hung kihon mang e ahin, insung in diktatna thak in kizil til thak kit hitin, i cha leh i naute va vâkvêlna va diktat a um dingin, dik tak a um dingin, thudik ngaina dingin, diklo chu taisan ngam dingin hin hitin, nu leh pate le eu leh eu kipromise in nisin in diktatna hi zui in, hileu hen, zia chu Pathian doi gual ahi. Mahatma Gandhi kha London ah khu pawl 10 a la sim ai tawk a. Zia a sim lai ah, a examna va question in, suang man tam sâng ah lul zaw bang a hem, ti hi question um ahi tawk a. Mahatma Gandhi in zia question, suang man tam sâng ah lul zaw bang a hem, ti kha thudik, ti in Mahatma Gandhi khan a la dawn u. Zia chu mi'n a la tepte ua. Mahatma Gandhi kha Christian hilo maleh Christian hin in a hing a. Lal Jesu zuitu hilo maleh Lal Jesu thuzilte chu a tak in ama'n a zui a. Nang leh ken Lal Jesu zuitu i kisa a, thuhilte i mat lo gual hi ama chu ahi pua. Ama chun Lal Jesu chu ka Lal leh ka hukdampa ti khel lo maleh a zilsakna gual in a um a. Khawvel ah tuni chan a Mahatma Gandhi musit kuama umlo, khawvel ah mi'n ngaisâng le i chu ahi. Hepina, aw dikna hi tuni hun ah hin i mamaw thak kit ta. Pathian in tuni hun ah hin i gamsung kochuam ate, i gamsung ate, i insung ate, i veng sung ate, dikna hi tung ding thak kit dingin Pathian ei doi a. Dikna chu a kipûk a, khawlai in tawden in a um a. Zia dikna chu tung ding ding ei ti, bang ziakin tung ding ding ei ti, ama ai chu dikna kha. Ama a doilo a diklona Setan a zawk doitu Christian kiti hin malsawmna dong ngai ngai lo ding i hi. Tuni hin Pathian doilo gual bawl a, diklo tak a um a, nasa tak in pauchap in kochuam in kimang ten le chun le, Kaina gual in la mêl kha dup khek khuk ben. Kaina chun Pathian doilo gual a bawl ziakin a mêl chu a thim kei kui ziang a. Kaina Pathian, Abel Pathian doi gual bawltu chu launa nei pua, a thamuang a, kipâkna in a dim a. Aw, Kaina Pathian doilo gual bawltu chawk chu Pathian doi gual bawltu pa ma-âng ah chun a mêl a thim kei kui ziang a. Kochuam sung ah la mêl a thimna kei kui e. Giltute kipawlkhawmna in thangsiatna mêl kha thimna kei kui e. Midangte kochuam rongbawlpite tawh kituak theilo mêl thim kei kuite kha dikna la tasam i tina ahi. Pathian doilo gual bawltute hi, Pathian doi gual bawltute lak ahi a mêl uh thim kei kui mai chu. Kaina kha en inla. Ziaziak ah chun Pathian in Kaina bang a ti la lungna hem? Kaina bang ziak a la lungna maw? A dik chu bawl le chun, nang a le pom hi ding a pom. Nang thil ding bawl lo a, lei ho a, a ti. Ziak a chun a poimaw khop a, dikna kha. Chun hepina ti hi. Hepina ngainat a ti. Zani khan bial khawmpi palai nei guat u. Bial khawmpi palai ah, vaihawm kikhop ka nei u sûn chol in, dukan in ka vak dâk zot a. Hi tak ah dukan ngâktu'n a thugen chu, lockdown a hung kipat leh van man khang thut, lockdown zing ah kipan ding ahi ti kha, tuni ding ah hin van a va lau a. Van man kha la kal thut mai a te kha. A ti vel khai a leh khoi tak ahi mai chu Khristian gam ahi. Hepina hi kitasam khop mai a. Hepina ngainat ti kha. Hepina ngainat sâng in hepina kha. Hepina ngainatu chun mi a hepi ua. Hepina ngaina lotu chun mi a nêk a gua ua. Hepina ngainatu chun ama a mi a pia ua. Ama nei kha mi'n ne le va nuam a. Hepina ngaina lo Pathian dan kaltu chun mi a kha nêk ham a gua ua, ziate chu hepina dotute ahi ua. Zia hepina dotute mi a nêk kingai lai u khan Pathian kha a la do u, Pathian kha a la nêm. Zia gual hun sung ah, hun haksa kâl ah hepina nei top lo a, ama nopsakna ding ahi phot leh, a lawmna ding ahi phot leh khawsatute hi dingdok lo ah kipûk dingteu ti. Chomcha chan gen ka nuam a. Point thum ahi. Dikna, hepina, Pathian tawh lenkhawm ahi. Dikna i tasam u, hepina i tasam bawk u. Zia chu dot dim u. Lalpa'n dikna ei pia, Lalpa hepina ei pia, i ti ua i dot diu maw? Hilo. Eima umsa, eima Pathian gingtute hin a umsa um a. Ama, eima thagau um chu hepina thagau ahi, dikna thagau ahi. Zia pen chu ga dok theilo in, eima hin i mihing doidan in bawden in a la um sek a, i mihing doidan in tawden in a la um kha sek a. Zia chu tuni hun in he a, zia chomcha sung ah hin dikna tung ding ah, hepina ngaina dingin kisingsa hi. Ei sugentheitu, ei mudatu, ei dotute hepi ti bang hi a hak khop. Ei hepitute hepi hi a bawl thei mai a. Ei dotu, ei la demsetu, ei la eltentute bang hepi bang hi a haksa khop mai. Hilele tuni hun in zia chu Khristiante gâlzawna van matchâk ding ah Pathian ei piak ahi zia. Zia gual bawl ngamtute chu Lalpa'n a tung ding sek ahi ti. Tichun, a tawpna pen dingin thunuai gol tak ah Pathian tawh lenkhawm ti hi. Pathian tawh lenkhawm, lenkhawmpi lo ah lungna Pathian ahi, a mak khop mai. Lei lam mi lopi leh mi hât leh mi ching, mi thil hi theite chu a kiang ua chawm khat i va um, a kiang ua i va chia chawmcha va um ding ah, chawmcha hun va mang ding ah i kidot ahile, a kiang ua va um a, lenkhawmpi ding hi a haksa khop, duty bang ah um a, ahiloleh amau in le hun ka nei pua ti bang, ahiloleh i chia ding bang chu gen lawk le hen le, dot khat ei nei khan a piak ding, zia gual zia gual chu piak ngai ge tin tin ti ei la huphul bang ah um a. Maleh, tuni hun a lenkhawmpi ding ei ti, ama gingtute'n lenkhawmpi lo ziak a lungawilopa hi kuama, lei leh van a Pathian ahi. Donald Trump khun Manipur ah thingtâng mite zosia sungkuan tin thasâng in mi khat hung sawl unla, nam thasâng in mi khat. Ahiloleh la sungkuan thasâng un pa pen a hem, nu hem hung sawl unla, ka kiang in hung un, ei ti ngei ngei hen la. America kipat in ama kiang ah i chian in lenna hung sawl hen lang hileh, nop i vak sak di dan chu, la doi doi uh, ka bawl thei ahi phot leh piang ka, ei ti hen lang. A free chiana ding lenna i hung thot hen lang, i kile kit tiang in i hung thak hen lang, i nop nop ei pe ding hi hen. A nuam nuam chu, i nop hun un ama kiang ah chia theina ding kha, permit ei pe bawk hen lang, i chia nop sin leh hi khan, America i chiana ding kha, lenna kha i hung thot, ei hung sawl piak zel hen la hileh, maw, mi nei vak ngaisâng le dan bang, kei bang hileng chu, maw. Maleh maw, tuni hun in lei leh van a Lalpen Pathian hin lenkhawmpi dingin ei ti. Ama tawh lenkhawm dingin ei ko a. Ama tawh lenkhawm, lei leh van a Lalpen tawh lenkhawm chu gingtute'n i hi ding uh Pathian ei phûtte lak ah pang a. Maleh nang leh kei chu maw, ama tawh lenkhawm man lo in i hunteu hi i mang zo a. Ama tawh lenkhawm man lo in, ama tawh lenkhawm chu hun pa mai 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 i ngai a. Tuni hun ah hin, dik tak ah bawl, lungsiatna ngaina, thunuai gol tak ah la Pathian tawh kiton hilo ahi. Pathian tawh kiton, Pathian tawh lenkhawm. Gingtute bang a ti vui sek, gingtute hi bang a ti chau sek, ama tawh i kiton, ama tawh i lenkhawm sek lo ziak ahi. Ama kiang ah um zingtute, a kiang ah um zing dingin ei ti. Ama chu i hinnau ahi, ama chu i hatnau ahi, ama chu i thilhitheinau ahi. A kiang ah um zing dingin ei ti. Mississippi lui, khawvel a lui sau pen pente lak ah pakhat Mississippi kha, zia lui kha. Zia lui kam ah khan theikung pakhat hi um hen. Zia theikung chu a hoi khawp mai a tiu chu, a na hi a hing sit set, a pul ngai pua. Tichun a pâk a hoi thei khawp mai, a pâk zaw a ga hi a tam thei khawp mai, a ga chu a thum tui khawp mai. A ga lo lai in a bawkte chu na dang a pul lai le pul ngai pua. A pâkte chu thil dang sâng in a pâk a hoi zaw, a hoi khawp mai a tiu chu, hing sit set, bangtik lai le hing sit set mai. A pâk la hoi, a ga la tui kha. Zia lui va tawtute chun a va chia sin u leh zia theikung chu a mu sek u. A doi thei khawp a hoi a sa u. A kiang u, a in u, a in compound vel a um ding ah, a huan vel a um ding ah doi kha le a um sek u. A kek bang a bot u, a kipuak sek u ti khan. Hileleh a pawt u kum mun chuam a phu phot u leh Mississippi lui pang ah a hoi gual ah khan a hoi zo pua. Mississippi lui pang ah a ga tui gual ah khan a tui zo ngai pua. Ti khan a leite a zil u, a paw zel u, a phu ua a enkol u hileleh, zia lui kam kha tuk zo himhim pua. Bang ziakin ai dia aw a ti. A sui, a sui leh, mak tak mai in zia thei chu a zung hi a la sau khawp mai. A zung chun zia lui tui, zia lui kam a lei phatna lei nawng, zia lui tui chu a la chawp pha. Ziaziak a chu bangtik lai le vui ngai lo, bangtik lai a le a na pul ngai lo, a ga le tui ma ma hi ti a hedok ta. Zia ka va genna ziak chu ei u haw le gingtute hi, ama lo in bangma hi thei pua ua. Gingtu ti chu, aw, ama gingtu i hi ua, ama a um zingtu chu bangtik lai in a ga sek a. Ama a um zingtu chu mite nêk ding a mu ua. Ama a um zingtu chu a kigen lo maleh ama in Pathian a um hi ti, Pathian phatna mite'n a mu sek uai. Mika hun lai a Israel mite chu diktatna ngaipoimaw lo in, diklo tak in a khawsa, lepchian a tin cheng in a um u. Hepina, kihepituana neilo in a um u. Pathian tawh lengkhawm um lo in, Pathian tawh thunuai gol ah kiton um lo in, sakhuana chu a chiapi ua. Zia chu Pathian in a doi pua. Aw mihing, Lalpa'n nangma hun phûtna chu dik tak a bawl, hepina ngaina leh Pathian tawh thunuai gol tak ah kiton hilo ahi em ti hi a hun hil ta. Tuni hun in le i mamaw pen uh chu dik tak ah hepina ngainat ah Pathian min ziak a, tichun ama tawh kiton ah ama tawh lengkhawm hi i hi ding uh ahi ti hi tuni hun ah hin a thak tak in ngaitua hitin uh. Zia ding ah chun thagau ah ei hing a, Khrista Jesu'n Kalvari in ei hing a, ei hingtu thagau ngei chu eima chêng in, zia thagau chun ga sudok dingin ei tul a, Khrista â ding ah ama ei hingtu kha thutak Pathian ahi, dikna Pathian ahi. Ziaziak ah chun ama tawh kizop zing ah, ama min ziak ah dikna lampi haw a, ama min ziak ah midangte hepi a, ama tawh kiton dingin Lalpa'n tunin nang leh kei hi ei doi ahi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen la. Amen.